ອາຈານ ຫຼືວ່າອອກຕົນຍາດໂຍມໄດ້ຄ້ຳຊູຊ່ວຍກັນ ເພື່ອເປັນສາທາລະນະ ເປັນທີ່ພັກພາອາໄສຂອງຜູ້ທີ່ໃຝ່ຝັນຄວາມຈະເລີນທາງດ້ານຈິດໃຈ ທີ່ວັດໄຊຍະມົງຄົນຂອງພວກເຮົາມາເອົາບຸນພະເວດ ບໍ່ສະເພາະແຕ່ບຸນພະເວດ ແຕ່ພວກເຮົາໄດ້ມາກາບສັກກາລະພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທີ່ມາລວມຈຸດສູນດຽວກັນຢູ່ວັດໄຊຍະມົງຄົນຂອງພວກເຮົາ ຖືວ່ານັບວ່າເປັນບຸນຍາບາລະມີຂອງພວກເຮົາໄດ້ເດີ້ ແມ່ອອກເດີ້ ຄັນຊິເວົ້ານີ້ໄດ້ບຸນຫຼາຍ ຫຼາຍກວ່າທີ່ຜ່ານມາທີ່ເຮົາໄດ້ໄປ ພະອົງໜຶ່ງອົງດຽວ ບາງວັດກໍມີອົງໜຶ່ງສອງອົງ ບາງບ່ອນກໍມີແຕ່ຍາພໍ່ອົງໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າພວກເຮົາບຸນຍາບາລະມີບຸນຫຼາຍ ຄູບາອາຈານເພິ່ນກໍມີນິມົນມາແຕ່ຕ່າງວັດກໍມີນີ້ນະ ມາໂຮມ ມາໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ກາບສັກກາລະບູຊາ ໂອເຄ ເພາະສະນັ້ນມາຮອດແລ້ວກໍໃຫ້ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈ ກາບເຂົ້າໄປ ກາບເຂົ້າໄປ ມັນເຂົ້າເຖິງຈິດເຖິງໃຈ ມັນຂາວໃສສະອາດເຢັນຊຸ່ມຊ່ຳເຂົ້າໄປເໝືອນນ້ຳໃນໂອ່ງ ແລ້ວກໍໄດ້ກາບພະລາທະນານິມົນ ນັ້ນດີ ສະນັ້ນກ່ອນຈະເຂົ້າພິທີ ຂະນ້ອຍອາດຕະມາພາບຂໍນິມົນພະອາຈານກະສອນໄດ້ກ່າວຄາລະວະວັນທາພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມໃນງານບຸນມະຫາຊາດໃນມື້ນີ້ ໃນຖານະທີ່ພະອາຈານກະສອນເພິ່ນເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທານຳພາອອກຕົນຍາດໂຍມມາເປັນບຸນກຸສົນໃນມື້ນີ້ ຂໍນິມົນ ກ່ອນອື່ນຂະນ້ອຍຂໍກາບນະມັດສະການພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ຄືຍາທ່ານໃຫຍ່ຈັນດີ ຄຳພີລະປັນໂຍ ຊຶ່ງເປັນອົງປະທານໃນງານບຸນ ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ໃຫ້ແກ່ອອກຕົນຍາດໂຍມໄດ້ນຳພາ ໃນງານບຸນມະຫາຊາດຄັ້ງນີ້ ກໍຄືຂະນ້ອຍຂໍກາບລາທະນາຍາທ່ານສົມສັກ ສຸວັນນະເສນ ຊຶ່ງເປັນກົກເປັນເຄົ້າໃນເມືອງຂອງພວກເຮົາ ເປັນຫູເປັນຕາເປັນແວ່ນແຍງໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອອກຕົນຍາດໂຍມ ແລ້ວກໍຂໍກາບລາທະນາພະອາຈານຈັນຫອມ ແສງດາວັນ ຈາກ ຂໍອະນຸຍາດຂໍ ກາບນະມັດສະການຍາທ່ານບຸນເຫຼືອ ທີ່ໄດ້ກາບລາທະນານິມົນມາເປັນອົງປະທານໃນງານບຸນມະຫາຊາດຂອງພວກເຮົາ ແລ້ວກໍຂໍກາບລາທະນາຍາທ່ານຈັນຫອມ ແລ້ວກໍຂໍກາບລາທະນາພະອາຈານພົງລິດ ຊຶ່ງໄດ້ກາບລາທະນານິມົນມາຈາກ ລັດນອດຄາໂຣໄລນາ ແລະເປັນອົງປະທານໃນງານບຸນມະຫາຊາດ ແລ້ວກໍຂໍກາບນະມັດສະການພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທີ່ໄດ້ລາທະນານິມົນມາຮ່ວມໃນງານຂອງພວກເຮົາ ແລ້ວກໍຂໍຈະເລີນພອນອອກຕົນຍາດໂຍມທີ່ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກໄດ້ມາຮ່ວມອະນຸໂມທະນາໃນງານບຸນຂອງພວກເຮົາຄັ້ງນີ້ ກໍຂໍ ໃຫ້ບຸນສ່ວນນີ້ທີ່ໄດ້ສ້າງ ກໍຂໍໃຫ້ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ພວກເຮົາຈະເລີນໄປພາຍພາກໜ້າ ຂໍກາບລາທະນາ ຂໍກາບນະມັດສະການພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ຕໍ່ໄປຂໍ ມອບພິທີນີ້ໃຫ້ຍາພໍ່ຕູ້ຄົງນຳພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອອກຕົນຍາດໂຍມໄຫວ້ພະຮັບສິນ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sabbadevatā ukāsa rakkhaṇaṃ karoma. ສາທຸ ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ ຂໍອັນເຊີນມຸກຂະເທວະດາ ເຈົ້າພະຍາອິນ ພະຍາພົມ ພະຍາຍົມມະລາດ ທ້າວຈະຕຸໂລກະບານທັງສີ່ ພະແມ່ທໍລະນີເຈົ້າ ຈົ່ງມາປັດຕານຸໂມທະນາໄຫວ້ພະຮັບສິນດອມຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ ນະ ບັດນີ້ແລ້ວກໍຂ້າເທີ້ນ Saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. ເທື່ອນີ້ອົງພະເວດເຈົ້າກໍເຕົ້າເຕັງວົງວັງ ພ້ອມພາພົນເມືອງມາກມາຍຫຼາຍລໍ້ຫຼາມ ມາຕາມພົ້ນຈິດຂອງຂ້າ ໃຈພະພໍ່ຄຶດຮອດຍອດສ້ອຍອົມ ກົມແກ້ວຫ່າງນະຄອນ ໂຄຈອນເດີນເຂົ້າ ຄ່ຳຫຼາຍຄືນກໍລະລ່ວງ ເດີມເນີນແຫ່ງຫຼາຍກໍແກ່ນ ແສນຄົນກໍເອົາອ້າງ ຫວັງຢາກຮູ້ຂ່າວຂໍ້ຄະດີເລື່ອງເຈົ້າຢູ່ກິນ ຕາມອາຈິນຂອງສີຢູ່ດົງດອນໄມ້ ມີກັນເຈັບຫຼືກັນໄຂ້ ຫວັດໄອໄຂ້ປ່ວຍ ປ່ວຍດອກບໍດີ ອັນນີ້ກຳທີ່ທຳແຕ່ງເລື່ອງກັບຄວາມກິນແລະຄວາມຢູ່ ຂໍຫາກໝົດສູ່ເລື່ອງຄວາມຫາຍເຈົ້າແລດີ ແຕ່ວ່າໃນ ຈິດຂອງຂ້າພະບິດາຕົນພໍ່ນີ້ແລ້ວ ຫວັງຈັກສອນແຈ່ມເຈົ້າໃຫ້ຂຶ້ນເປັນໝູ່ ມີທັງຂຸນແລະຂ້າມາພ້ອມລະມາກຫຼາຍ ຕ່າງກໍໃຫ້ເຊື່ອເຊື່ອຫ້ອງກະທຳຕຽງ ຍິ່ງສະນິມາກລົ້ນກໍອົດເອົາລະອັງດູ ພະສົງເອົາແກ້ວແນວເຮົາເວົ້າງ່າຍ ງ່າຍ ເມື່ອເປັນໄງນຳເກົ່າ ເກົ່ານັ້ນຢູ່ດີ ເປັນພໍ່ເວັ້ນບາດເທົ້າ ພະສົງຄຸນເຈົ້າບຸດລູກຂອງພໍ່ນີ້ແລ້ວ ກັບຕັ້ງນັ້ນນ້ອງແກ້ວມາທີລາມີເມືອງນີ້ ບຸດລາລະຄົນຊິບອກຄົນຫຼຸດ ເມືອໂລດເດີ້ພໍ່ ຢ່າມາເວົ້າ ຢ່າມາຖຽງ ວັນດຽວບໍ່ແມ່ນແນວໄກ ບໍ່ແມ່ນແນວໄກແຫ້ວ ມາອ້ວນແລ້ວຊິແລ່ນນຳ ແສນຊິທຸກຍາກລຳ ກໍຊິຢູ່ວົງກົດນີ້ແຫຼະພໍ່ເອີຍ ບຳເພັນພຽນສິນຄົດຢູ່ປ່າດົງຄຸ້ມກວ້າງ ກຳລັງມາຂີ້ນ້ອຍ ຄັນຫາ ຂ້ອຍຂາດຍາດ ຂໍໂອກາດພໍ່ຕຽມເຈົ້າ ຂໍຄືນຫ້ອງຄຸ້ມນະຄອນນັ້ນພໍ່ເອີຍ ລູກບໍ່ເມືອດອກ ໃຫ້ພໍ່ເມືອສາເດີ ໂອ ວາດສິໃຈນ້ອຍປານນັ້ນນະລູກພໍ່ ວ່າຈັ່ງໃດກໍສິບໍ່ເມືອ ວ່າຈັ່ງໃດກໍສິບໍ່ເມືອດອກ ເມືອແລ້ວ ຄົງໄດ້ລູກນີ້ແລ້ວ ສິມາຕົບຫຼັງບໍ່ພໍ່ ລູກຄົນໃຈນ້ອຍໄດ້ ໂອ້ຍ ພໍ່ກະເຖົ້າແລ້ວລູກເອີຍ ເຖົ້າມາແລ້ວກະຫຼົງໜ້າຫຼົງຫຼັງໄປຊັ້ນແຫຼະ ຂໍໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ພໍ່ລູກເອີຍ ພໍ່ກ່າວລູກຄຳ ໂອ້ຍ ແນວຕົວເປັນກະສັດນີ້ ໃຈເບົາມັນບໍ່ແມ່ນຄອງແລ້ວ ໃຫ້ເຈົ້າເອົາໃຈຕັ້ງດັ່ງຫີນລ້ານ ພະນະຄອນກ້ອນໃຫຍ່ໆ ແມ່ນວ່າລົມໝູ່ລ້ານມາຕ້ອງກໍບໍ່ປ່ຽວ ລູກຄຳເອີຍ ລູກຄຳເອີຍ ແກ່ນຕົ້ນເມືອງ ເມືອເມືອງສະເຫວີຍລາດ ສຸຂະໝັກໄພ່ຟ້າກໍມາພ້ອມລັກສະນະລູກເອີຍ ພໍ່ກໍວ່າຈາກການສອງທີ່ເຊີນພະບາດນີ້ແລ້ວ ມີສູ່ແນວດອກໄມ້ຂັນເພິ່ນດອກແລະທຽນ ຍົກໃສ່ສຽນເໜືອເກົ້າ ຂໍເຊີນເອົາລູກພະບາດກັບທັງນາດນ້ອຍມັດທີຫຼ້າແກ່ນສະໝອນ ໃຫ້ລືມດອນດົງກວ້າງ ສິກຂາລາພະນວດສາລູກເອີຍ ແລ້ວກັບຄືນສູ່ຫ້ອງສະເຫວີຍສ້າງສືບນະຄອນລູກເອີຍ ວ່າຈັ່ງໃດລະ ສິບໍ່ເມືອບໍ່ນີ້ນະ ເມືອດອກພໍ່ເອີຍ ໂອ້ຍ ສິວ່າຈັ່ງຊັ້ນເຖາະລູກເອີຍ ເມືອແລ້ວ ພໍ່ເອີຍ ນີ້ໄພ່ພົນລາສະດອນ ເສນາອາມາດທັງຫຼາຍກະມາເບິດທຸກຄົນນີ້ເນາະ ໂອ້ ຕົ້ນຍາດໂຍມເຮົາເບິດພໍ່ເອີຍ ແຕ່ວ່າລູກອຸກໃຈ ອຸກໃຈແລ້ວເນາະ ໄປລູກນີ້ຈາກບ້ານຈາກເມືອງມາແລ້ວ ບ້ານມີແມ່ແລ້ວ ມາສິວ່າຢ່າງຫຼາຍເຖາະລູກເອີຍ ຂັບໄລ່ລູກອອກບ້ານຈາກເມືອງ ທັງພໍ່ທັງແມ່ໄລ່ ທີ່ປ້ານ້າບ່າວກໍໄລ່ເບິດ ປ້ານ້າເບິດສຸດສຸດສົ້ນເສນາອາມາດ ເວັ້ນແຕ່ແມ່ເນາະ ເອີຍ ແມ່ເຈົ້າກໍນັ່ງຢູ່ນີ້ລະລູກເອີຍ ນີ້ພໍ່ແມ່ກໍໜ່ອຍໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ນີ້ແຫຼະ ຄືເອົາຕົ້ນຍາດໂຍມເປັນພໍ່ເປັນແມ່ມາຫາມາໄດ້ ນັ່ງຢູ່ນີ້ກໍເປັນແມ່ເຈົ້າເປັນພໍ່ເຈົ້າ ມັນລົງໄປເມື່ອເຈົ້ານ້ອຍແລ້ວລູກເອີຍ ພໍ່ຂໍໂທດຂໍຈິງຄືພໍ່ ເມືອເດພໍ່ເອີຍ ລູກພົມເມືອແນ່ນອນນີ້ແຫຼະ ໄປເມືອ ມາສິວ່າຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວ ພໍ່ໂສກເຕະຕາຍແລ້ວນີ້ນະ ເມືອບໍ່ໄດ້ດອກພໍ່ ບັດຈຽວລູກກໍທານໄດ້ ກໍຢ່າວ່າບັດຈຽວລູກ ລູກເຂົ້າຫ້ອງນະຄອນລາດມື້ໃດພໍ່ເຮັດໃຫ້ຮອດຈົນບັດຈຽວ ລູກ ເປັນຍົນກໍບໍ່ທັນໄດ້ມີ ບັດຈຽວລູກເຮັດໄດ້ເມືອບໍ່ແລ້ວ ພໍ່ເອີຍ ບໍ່ຄັດຂ້ອງຢູ່ ບໍ່ ເປັນຍົນບໍ່ທັນມີກໍມີເດ້ ບໍ່ຈ່າຍເປັນຍົນໃຫ້ບໍ່ ນັ່ງທະລ່ອນທະເລ່ນຢູ່ບໍ່ ຜູ້ດອນສອງດອນຊ່ອຍໃຫ້ບໍ່ເນາະ ຕັ້ງໃຈຂ້ອຍສິຂໍບອກໄວ້ ຫຼາຍແນວນຳພວກໃຜນຳ ທັງຄົນທັງເປັນ ມັນສິເປັນເຫຼົ່າເລື່ອງສິເມືອຕຸ້ມຕອມຄືນກ່ອນແລ້ວ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhūmiyā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ ຂ້າທັງຫຼາຍກໍອັນເຊີນມຸຂະເທວະດາເຈົ້າພະຍາອິນ ພະຍາພົມ ພະຍາຍົມມະລາດ ທ້າວຈະຕຸໂລກະບານທັງສີ່ ພະແມ່ທໍລະນີ ເຈົ້າແມ່ຄົງຄາ ມາປັດຕາອະນຸໂມທະນາ ຈະໄດ້ສູດປະລິດຕາມຸງຄຸນແລະໄຫວ້ພາຫັດຊິນໄປສູດປະລິດຕາມຸງຄຸນຈະໄດ້ຮັບສະໜາເຫດ ນ້ອມບຸນພະເຫວດໃນຄັ້ງນີ້ດ້ວຍເທີດ ຮາໂຫຼ ຄົນນີ້ຄືດັງ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sammāsambuddhassa. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ. Ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabba anubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabba ຈະຄ່ອຍທຳນັ້ນ ອັນເລັກໆ ກວ້າງ ອັນເງິນກໍອຸປະມາດັ່ງເງິນ ກໍເຈິພາສາຕາ ອັນຈັກກວ້າງ ສູງ ຈຳ ດອຍອັນສູງ ຄວາມສູງຕາມແຕ່ໃດ ພັນເຕ ໂພທິສັດ ໂພທິສັດທັງສາມພະອົງ ກັບສັດທາທິກະ ວິລິຍາທິກະ ແລະ ປັນຍາທິກະໂພທິສັດ ຜູ້ໄດ້ກ່າວວ່າບຳເພັນບາລະມີ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dī ຈາກທີ່ນີ້ເລີຍລູກ You guys went to right. One, ອັນ ຖາມພວກຜູ້ເຖົ້ານະ ຜູ້ເຖົ້ານີ້ນະ ເຂົ້າໄປຖາມນີ້ນະ ນີ້ນະ ຖາມຜູ້ເຖົ້ານີ້ນະ ນີ້ນະ ຖາມເພິ່ນນີ້ນະ ເຂົ້າໄປນີ້ໂລດ ນີ້ນະ ນີ້ນະ ຜູ້ເຖົ້ານັ່ງຢູ່ໜ້າກອງນີ້ນະ ຖາມເພິ່ນໂລດ ເພິ່ນຮັບແຕກໃຫ້ດອກ ໄປເຮັດໂລດ ຖາມເພິ່ນຂໍປ່ຽນເງິນໄດ້ບໍ່? Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri ໄປບໍ່ໄດ້ Jayamaṅ- sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. kāyakammaṃ ແຂງບໍ ຈະເປັນ ຈະເປັນແຂງ ແຂງ ແຂງ Thank you. ມັນເຈັບ ມັນເຈັບ What about the money? ກ່ອນທີ່ຈະນອນແລ້ວນອນ ນີ້ວ່າ ໂອ້ຍ ນອນລົງ ແອວກໍລຸກ ຈະຖາມເນາະ ເປັນຄົນເປັນຕາຍ ກະດູກຫັກໂລດ ເດັກໄປຢຽບໄວ້ນີ້ ແລ້ວໂຕເປັນຢຽບຢ່າງນີ້ ວ່າເປັນຜູ້ຊາຍນີ້ ພໍໄດ້ພໍນອນ ພໍນອນ ບໍ່ ຜົວຄົນມາ ເອົາອອກກໍໝົດແລ້ວ ມັນຈະຈັກໂມງ ມັນອີກຈັກໂມງ ໂອ້ຍ ຂອງເບົາຊະເນາະ ບາດນີ້ຫົດສົງກັນກໍແລ້ວ ເລື່ອນຊັ້ນຈົນເປັນທ່ານພະຄູພະສາກັນໝົດແລ້ວ ບາດນີ້ກໍເຂົ້າມາເດີ້ ບາດນີ້ມັນຍັງບໍ່ທັນແລ້ວແຫຼະ ໝູ່ກ່າວຄຳຖວາຍກອງຫົດແລ້ວກໍມາອ່ານກັນໃບພະນາມເຖຣາພິເສກເພິ່ນກ່ອນ ແລ້ວກໍຈຶ່ງ ມາເວົ້າຫຍັງນັ້ນ ຍັງໃດກໍ ນິມົນພະອາຈານໄກສອນ ປະສິດມຸງຄຸນ ຕົ້ນຈົບວັນນີ້ຄັບ Nivaṭṭano evaṃ abhise sabbabuddhānaṃ aggappatto brahmacārisu padakkhiṇaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te pa ປິດແຕ່ທາງໂຮງຄົວພຸ້ນເດີ້ ຂ້າງນອກ Ārakkhiṇe āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako su bhayampi vinassantu ca tejasā jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā ຝົນຕົກເລີຍ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabba ດຽວຈະຕົກແລ້ວວັນນີ້ ໜ້າແຖວນີ້ນະ Taṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. ຄັນເຈົ້າທຳການຄ້າ ຫາກຳໄລໃຫ້ໄດ້ງ່າຍເດີ້ແມ່ເດີ້ ເດີ້ພໍ່ເດີ້ ເງິນຄຳກໍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍໆ ຍາມຈະຈັບຈ່າຍໃຊ້ ຍາມຈະຈັບຈ່າຍຊື້ ກຳໄລນັ້ນໄຫຼຫຼັ່ງໂຮມ ອີກອັນໜຶ່ງອັນວ່າໂລຄາໄຂ້ແນວໃດໆ ຢ່າຊິໄດ້ດອກມາພາລະ ເປັນເຈັບວ່າປວດທ້ອງ ເປັນມະລອງຈອງແຈງ ນ້ອຍລະຈ້ອຍຜອມມາ ຄຸນພະພຸດຈົ່ງມາຄ້ຳ ຄຸນພະທຳຈົ່ງມາອ້ອມ ພ້ອມຄຳຄຸນພະສົງ ຈົ່ງລົງມາເປັນທີ່ຕາຕະວາຕະຕິຕາ ຄອຍບຳບັດໂລຄາໃຫ້ຊ່ວງເຊົາເບົາເດືອດລະ ຊິໄປເໜືອຫຼືໃຕ້ ທາງໃດກໍໃຫ້ຄ່ອງເດີ້ແມ່ເດີ້ ຊິເມືອເຮືອນເມືອບ້ານ ທາງໃດກໍໃຫ້ຄ່ອງ ກາຍໃສໃຈກໍໃຫ້ດີ ສີກໍໃຫ້ຄ່ອງ ສະໝອງເຈົ້າໃຫ້ປ່ອງແປງລະ ຢ່າໃຫ້ທຸກຍາກແຄ້ນແໜ້ນອັ່ງກັງວົນເດີ້ແມ່ເດີ້ ກຸສົນຄ້ຳນຳພວກກະຊວງເຊົາໄມ້ອ່ອນ ລະ ເຖິງຍາມນອນໃຫ້ບຸນກັ້ນ ເຖິງຍາມຝັນໃຫ້ຊ່ອຍເສືອລະ ເຖິງຍາມຫຼັບຍາມຕື່ນ ໃຫ້ຕຸ້ມພໍຄຸ້ມເຈົ້າລະ ໂສ ໂສຂ່ອນດັ່ງດອກນ້ຳນະ ສັບພັນຍູ ອີກອັນໜຶ່ງ ຄັນຈະໄປທາງນ້ຳ ໃຫ້ມີຜູ້ຊ່ວຍເຫຼືອເດີ້ແມ່ເດີ້ ຄັນຈະໄປທາງເໜືອ ໃຫ້ມີຜູ້ຊ່ວຍຫາ ໃຫ້ມີຜູ້ອາບນ້ຳ ຊິໄລ່ຈັງເຫື່ອໄຄນັ້ນໄວ້ໄປ ຄັນໄປທາງໃດທາງໜ້າ ທາງໃດສົດຊື່ນເດີ້ແມ່ເດີ້ ຍາມເຈົ້າຈອນໄປໜ້າ ມາຫຼັງ ໃຫ້ໂລກນັ່ງ ຊື່ວ່າຄວາມລຸງລັງ ຊື່ວ່າຄວາມທຸກຂັງ ຊື່ວ່າຄວາມຍຸ່ງຍາກ ຢ່າພັນກ່ອນລະ ແລ້ວຂໍເພິ່ນນັ້ນລະເດີ້ລະ ສັບພັນຍູ ເດີ້ລະ ທີ່ຮ້ອຍລ້ານ ແຕ່ຢ່າຄ້ານດອກເຮັດກິນ ເອົາລະໂຍມເອີຍ ຢ່າສ່າຍໄປຂ້າງຫຼາຍດອກ ມັນພໍແລ້ວລະ ວ່າງຍາຄູໄກສອນກໍເຄັ່ຍນແລ້ວ ກໍສົມຄວນຊິເມືອລະຕົ໊ວ ໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດລ່ະ ນຳກັນເດີ້ ພອນກໍເອົາມາແຮງແລ້ວ ປີໜ້າຈັ່ງມາຟັງໃໝ່ໂຍມເດີ້ ກໍຂໍໃຫ້ຍາດໂຍມມີແຕ່ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ມີແຕ່ອາຍຸວັນໂນສຸຂັງພະລັງ ມີເງິນມີທອງໃຊ້ຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ ນັ້ນກໍຂ້າເທີ້ນ ເອົາຟັງຂ່າວດີພໍ່ອອກແມ່ອອກເດີ້ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາໝົດທຸກຄົນມາທຳບຸນນຳກັນມື້ນີ້ ໄດ້ບຸນແລ້ວກໍທັງໄດ້ປັດໄຈພ້ອມ ອຸປະຖຳຄ້ຳຊູວັດໄຊຍະມຸງຄຸນຂອງພວກເຮົາ ທີ່ພໍ່ອອກແມ່ອອກໄດ້ຫາຕົກແຕ່ງມາແຕ່ມື້ ໂອ້ ແຕ່ເດືອນສີ່ອອກໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະ ຈົນຮອດເດືອນຫົກ ເດືອນຫົກກໍແຮມແລ້ວ ມີແຕ່ບຸນບັ້ງໄຟແຫຼະເນາະ ຜູ້ໃດຢາກໄປບຸນບັ້ງໄຟພຸ້ນເດີ້ ເມືອງແຟຣສໂນພຸ້ນ ວັນທີ 4 ທີ 5 ນີ້ເດີ້ ຂ່າວດີເລກຊິອອກໃຫ້ຟັງເດີ້ ໂຕດີແລ້ວບາດນີ້ນະ ບາດສຸດທ້າຍ ໂຕດີບາດສຸດທ້າຍ ປັດໄຈໄທຍະທານ ເອີຍ ຈະແມ່ນສົມມາພາຄວນຢູ່ໄດ້ເດີ້ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ ທົ່ວສະຫະລັດອາເມລິການີ້ແຫຼະ 12,572 ເຫຼືອຢັດບ້າງຢັດຂາຍ 12,572 572 ເດີ້ ໂຍມເດີ້ 12